Logmantasyon dan taks lo sekter transportasyon pou fer lavi Sesel vin pli ser. Dirizan SNP, Msye Wavel Ramkalawan, in dir sa pandan en lamars anvil apremidi. Sa ti en lamars kont logmantasyon dan taks lo transpor ki Minis Finans in anonse dan Bidze pou lannen prosenn. En santenn dimoun ti'n rasanble dan car park Stad Popiler apremidi pou sa lamars protestasyon kont logmantasyon dan taks lo transpor. Sa i logmantasyon dan patant, taks lo bann transpor nef ki antre dan pei, e pri kot stasyon ki teste transpor ki'n double. Bann dimoun ki ti'n desann pou proteste kont sa bann taks ti anmenn plakar avek diferan slogan. Dirizan SNP, Msye Wavel Ramkalawan, i dir menm si zot pe fer sa lamars kont taks lo transpor, i en lamars pou tou Seselwa. Nou pa pe zis defann bann dimoun ki annan transpor. Sa lalit ki nou pe fer, sa lamars ki nou pe fer, i konsern tou Seselwa. E se pou sa rezon ki i osi enportan pou nou fer refleksyon. Letan i annan taks lo transpor, sa taks la i desann pli ba. Letan sa Seselwa ordiner i pou al pran en taksi, pri sa taksi pou ogmante. Letan i pou al pran en taksi pirat, sa taksi pirat son pri pou ogmante. Letan i pou vin isi pou li pran en pick-up, pou li al aste de blok, de bal siman, pou li fer en pti konstriksyon, sa osi pou ogmante. Me zot konnen kot i pou ogmante ankor? Tou sa bann marsan, tou sa bann biznesmenn, letan zot pou transport zot bann marsandiz pou sorti anvil, pou al Takamaka, pou al Baie Lazare, pou al Glacis, pou al Beau Vallon, sa osi tou i pou annan en logmantasyon. Savedir pri lavi an antye pou ogmante. Lamars ti sorti Stad Popiler, fer letour lavil e apre retourn kot ti konmanse.